He ŭch saơ lĕ nau kâp gân ta năp Brah Ndu, gay ma he geh nau tâm rklaih tâm du nar kandơ̆. Tơlah he ŭch tâm ban pô nĕ, pô ri nar aơ gâp jêh ri ăp nơm phung he, ăn he geh nau ntruh tâm nau kâp gân nĕ. Hăn pe tay. Tâm ndrom samƀŭt Rôm, kô̆ 8 trong 17. Nchih tâm ban pô aơ: Tơlah he dơn nau rêh ni ndrel ma păng, he dơn nau chrat ang ndrel ma păng tâm du nar kandơ̆. Tâm ban nĕ. Tơlah he hŏ dơn jêh nau rêh ni, dơn jêh nau o ai, dơn nau bu soh prăch, dơn nau ŏk ntil, nau he gŭ ta neh ntu nar aơ. Nau nĕ yơh tâm rgâl he tâm du nar kandơ̆, he geh nau chrat ang, nau maak răm, nau dơi saơ gŭ ndrel ma Brah Ndu. Tâm ƀon ueh Brah Ndu tâm du nar kandơ̆. Tâm ban ma Y Pôl păng lah. Tâm ndrom samƀŭt Rôm kô̆ 8 trong 18. Kan oh mon Y Pôl păng lah: Gâp kơp nau rêh ni nôk aơ mâu tâm ban ôh nau chrat ang mra tâm mpơl ma phung he ta nar kandơ̆. Ta neh ntu nar aơ, nđâp tơlah moh ndơ neh ntu geh nau sah ndrŏng, nau chrat ang, nau lư n'găr neh ntu. Mâu ban, mâu hŏ ban ôh nau ueh uĭn, nau chrat ang, nau đăp mpăn tâm du nar he mâp đah Brah Ndu. Pô ri yơh, khlay ngăn ngên ta nau Brah Ndu ngơi a uĭn kah păng nti gâp. Pô ri ăn he tui si tâm rkăng, jêh ri tĭng ndŭ Kôranh Brah Yêsu. Ngăn, nsrôih, jêh ri ăp nar. Nâm bu ntơ geh nau rlong uănh tât ma he ƀaƀơ, lơi ta he dun Kôranh Brah. Ơ oh nô oh mon, pô ri nây lah nây nau rêh jêng he. Ƀaƀơ geh nau rlong uănh tât. Ƀiălah du ntil nau Brah Ndu ngơi ntĭnh ma phung he. Lơi ăn he dun ôh. Ăn he nsrôih tui si tâm rkăng ăp nar. Gay ma phung he dơi tâm mâp đah Kôranh Brah tâm du nar kandơ̆. Pô ri lĕ nau Brah Ndu ngơi aơ, knŏng he sŏk dơn. Jêh ri ƀư gŭ rêh tâm ăp nar. Gay ma he dơi rgăn neh ntu ƀơ̆ ƀơch ngŏ lăn. Jêh ri gay ma dơi hăn ndrel ma Brah Ndu, dơi gŭ ndrel ma Brah Ndu tâm du nar kandơ̆. Pô ri ê lor ma gâp rdŭt, he hăn trăch ta si tâm rkăng, păng geh gŭ nsum ndrel he. Tâm ban ma nau nchih jêh tâm ban tâm ndrom samƀŭt Kan oh mon, gâp mra lŏ văch tâm mâp đah khân may. Jêh ri gâp mra gŭ ndrel ma khân may tât nar lôch. Pô ri nĕ yơh jêng nau gŭ kâp gân ăp nơm phung he. Yor ma nau ton Brah Yêsu hŏ geh jêh. Păng ton ma phung he. Păng mra plơ̆ văch. Jêh ri păng mra sŏk phung he. Jêh ri păng mra gŭ ndrel phung he. Păng mra vơt dơn phung he. Păng mra rom phung he, hăn ndrel ma păng, jêh ri gŭ ndrel ma păng ƀaƀơ ƀaƀơ n'ho ro tât nar. Lah ueh ma Brah Ndu, dăn Brah Ndu kơl phung he, tâm nau Brah Ndu ngơi aơ, gay ma phung he dơi rgăn lĕ rngôch neh ntu aơ, jêh ri gay ma phung he dơi tui si tâm rkăng ndrel ma Brah Yêsu Krist, gŭ rêh tâm ăp nar. Jêh ri lah ueh ma lĕ rngôch phung chroh, nau Brah Ndu ngơi ta môi aơ knŏng tât nĕ. Lah ueh, chào nam chào ueh. Yua Brah Ndu, mâm tâm pă nau Brah Ndu ngơi. Trong samƀŭt Rôm, kô̆ 8 trong 18. Luk. Trong samƀŭt Luk kô̆ 9, trong pe jât pe, trong 33. Jêng du ntil nau khlay, nau khlay săch, nau khlay săch tâm nglay săk mâm nau jêng. Nau Brah Ndu Păng ngơi kloh nau bah. Nau bah jot. Nglay săk yor ma Brah Ndu, ngăn yor ma Kôranh Brah Yêsu Krist. Khlay hôm prăp ăn. Nau jêng du ntil nau khlay săch nau kloh nau bah Brah Ndu Păng ngơi, lĕ rngôch jêng he dĭk, he bri san, he, lar ngơi tâm păng.